Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تعالى في القرآن الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. وقال الله تعالى في آية الأخرى، فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. وقال الله تعالى في آية الأخرى، وقال الله تعالى في آية الأخرى، أينما تكونوا يدرك الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. صدق الله العظيم. يا، إنا لله وإنا إليه راجعون. Alhamdulillah, syukkurki nakiammuji mae ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba' niatta mangkaja nasare umuru' mala'bu, cenggere' magassing, na ri anne saatka nia' mangkajaki nasare Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala kesempatan untuk hadir, iami antu ri balla'na tau toata, almarhum Deng La'bi, a'nassa-nassa. Ya, jadi ternyata inne moteranga adalah tau toata Deng La'bi. Anrinni sampaing kulangngere' ri protokolka. Nasaba' injo sampaing tau battu boya tena nanapau arenna. Ternyata tau toata. Sidang jamaah tazkiratul maut, jari tantuna kesyukuran ini tulu niaki paralluki kimiliki. Nasaba' apa? Nasaba' inne nikanaya kesyukuran jai parallu nisyukuri mae ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ya, yang pertama sumpaeng dan yang paling utama intu sumpaeng parallu nikasyukuri ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iami antu nasaba' niatta nasare iman Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jari, iaminne modala' paling tinggi yareka paling rate, injo nikanaya iman. Jari, ada beberapa urutan rezeki intu nasareki Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, dan rezeki yang paling utama yareka yang paling rate iamintu urutanna iamintu nikanaya iman. Ya, nasaba' iaminne nikanaya punna iman, tantuna iaminne pasalamaki sumpae untu' ri allo ri bokona Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, rezeki yang tak kalah pentingnya iamintu nasareki Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, iamintu nikanaya rezeki berupa kesehatan. Jari, anne kesehatanga bukan main pentingnya juga, nasaba' tena nakkulle kilaksanakan sikontu parentana Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala dengan baji', na punna tena nakisehat. Ya, kammami injo sumpaeng tidak mungkin nakkulleki mae umrah punna tena nakisehat. Ammantangi tau ri katinroang tidak akan mungkin kita laksanakan kamma sumpaeng parentana Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala nikanaya umrah atau haji. Nasaba' salah satu syaratnya punna sehatki taua untu' laksanakan ibadah haji. Jari, anne kesehatan sangat penting untu' nimiliki yareka nisyukuri nasaba' tette nasare kesehatan Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jari, nia' le'ba' se're iamintu tau ri Malaysia, iamintu nampai nasadari angkana betapa pentingnya injo nikanaya kesehatan. Sebelum-sebelumna tena nale'ba' natafakkuri injo nikanaya kesehatan ri kalenna. Se're wattu nisarei garring ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iamintu tea sulu' meana. Ya. Tea sulu' meana kurang lebih iamintu ruang allo. Ya, kira-kirapi siapa injo ta'mea taua punna ri